Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, ngiring nampekin, ngiring punika sane mangkin wacen daging carca Kresna Dana sane mungguh punika ring salinan lontar duen Gedung Kirtia, sepisan punika taler duen Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali. Sakadi napi dagingnyane, ngiring lanturang. Inggih semeton, nah puniki Jik Déwa wenten kekalih punika salinan lontar carca soca, nah puniki duen Gedung Kirtia siki sane niki, Gedung Kirtia Singaraja kénten, sampun kénten sane niki duen Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali kénten. Nggih. Nah, niki pang ten nikanga Jik Déwa halu kénten utawi mogbog kénten nggih. Nah, niki adalah naskah, napi wastane sumberne punika tan kaleng-kaleng kénten. Bas Gedung Kirtia puniki sane menerbitkan taler Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali, yening wenten punika sane tan manut, rarisang punika rauh langsung punika ke lokasi, bisa diprotes drika kénten nggih. Nah, ngiring mangkin sareng-sareng punika ngwacen kénten nggih. Nah, niki masih salinan lama nika semeton nggih, dadosne cara bacane punika nganutin gecak kénten niki nggih, niki gecak wastane kénten. Nah, niki wenten bacakan Kresna Dana riki kénten. Niki Kresna Dana, dagingne punika rauh riki kénten. Nah, muniki panjang naskahne kénten. Nggih. Sampun kénten, sane ring Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali nika sampun terjemahnya sampun agak mutakhir kénten. Dagingne nika patuh semeton, niki pun ampun Jik Déwa tandai niki nyantos di balikne wenten malih kidik. Nah, nyantos niki ter patuh kénten nggih. Niki pun kemawon niki sampun napi wastane lebih sistematik nika kénten. Niki bahasa Sanskertane, niki bahasa Kawine kénten. Dagingne patuh nika, mungkin asalnya niki setelah disalin kembali, jadilah niki yang ditaruh di Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali kénten. Nggih. Nah, sakemawon Jik Déwa lebih seneng punika ngwacen sane niki kénten. Niki lebih wenten challenge-ne kénten nggih. Nah, ampun ja sering puniki Jik Déwa wacen sakemawon punika anggen mengingatkan kembali kénten. Jik Déwa boya ja punika halu utawi ngae-ngae kénten, tan wenten semeton nggih. Jik Déwa wantah manahe becik punika membuka wawasan riantukan Jik Déwa pun dumun punika wau belajar permata, wau mulai senang permata, Jik Déwa pun punika bukan sih kena tipu, tetapi merasa diolok-olok, kénten. Kok raga nyak meli barang, padahal raga sing orine cirine pasti engken. Naskah daging cecirene engken berdasarkan carca, kok bisa adane Kresna Dana, kok bisa Windu Sara, dija ngalih. Kita tidak memperpanjang nika karena kepercayaan raga bes tinggi, kénten. Dadosne ampura ada oknum tertentu punika yang memanfaatkan itu, digoreng-goreng sedikit sehingga kita lupa sumber dari ciri permata nika, niki sumberne naskah, kénten, sane tercatat. Boya ja nika ngae-ngae, kénten, niki ampun wenten, niki duen Gedung Kirtia, niki duen Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali, kénten. Jik Déwa tan halu ta niki ya, kénten nggih. Niki coba wacen mangkin nggih. Niki cara bacane nika, nicen ja titikne malunan, gecakne malunan nika dumunan mabaca, kénten. Di tengah-tengah niki bahasa Sanskerta, kénten. Nggih. Nah, sekadi niki, Kresna Dana haranya luwih, ireng maliab putih, kumedep gadang, lintang utama. Tan bina ring ratna dina, kotamanya, kagelaranya samadi luwih ginawe brana, karna brana anting-anting sekar taji kalung sesimping bungkung ika ngilangan pataka Sang Prabu wiaktinya asing awan pati manggih swarga, kénten. Nah, ngiring mangkin terjemah alon-alon, kénten. Nggih, daweg niki Jik Déwa, daweg ngwacén sané dumun niki Jik Déwa salah baca, nika Jik Déwa baca Kota Maya, kénten. Pantes nika terjemahnya agak aneh, kénten. Nggih. Dadosné niki setelah Jik Déwa lebih teliti, ternyata niki kotamanya, keutamaannya, kénten niki. Nggih. Nah, mangkin terjemah, kénten. Nggih. Kresna Dana haranya luwih, dadosne Kresna Dana dikatakan luwih kénten atau utama. Nah, niki cirine, ireng maliab putih. Nah, warnane punika hitam makliab putih kenten. Kumedap gadang, kumedap nika artinya berkilau atau memancarkan cahaya. Memancarkan cahaya hijau kenten. Lintang utama punika sangat utama kenten. Tan bina ring ratna dina, sama seperti permata, permata menyerupai matahari di siang hari. Ratna nika artinya permata. Dina punika artinya matahari yang bersinar ketika siang hari kenten. Nah, kenten konteksnya diki kenten. Sama seperti permata yang bercahaya, matahari ketika siang hari kenten. Nah, nika cirine ampun rauh diki manten, mangkin ampun kagunane, kautamanya kenten. Dadosne, napi wastan, ceciren kresna dana sane mungguh riki, nika warnan dasarne ireng, makliab putih ampun kenten, memancarkan cahaya kehijauan, lintang utama ampun kenten, tan bina ring ratna dina punika, bercahaya seperti permata atau matahari yang bersinar di siang hari. Maksudnya wenten ster punika kenten ring kresna dana punika kenten. Mangkin keutamaannya, kotamanya, kegelarannya semadi luwih ginawe brana. Nah, ketika itu dipakai semadi, nah, puniki menghasilkan harta, brana nika harta kenten, kekayaan kenten. Ampun kenten, karna brana anting-anting, sekar taji, kalung, sesimping, bungkung. Nah, hartane punika bisa dipakai anting-anting, sekar taji, kalung, sesimping, bungkung. Ika ngilangang petaka Sang Prabu, wiaktinya asing awan pati manggih swarga. Nah, ketika itu dipakai menghilangkan pataka, hal yang buruk kepada Sang Prabu, wiaktinya ketika meninggal manggih swarga, menemukan swargan, gitu. Nika nggih, jadi cirinya hitam, makliab putih, memancarkan cahaya kehijauan, madaging ster kenten. Nah, dibi Jik Dewa polih punika ngepos kresna dana, nikang punika bangsing kodian, nikang halu kenten. Coba wacen niki kenten. Jadi adanya, napi wastane, ciri lain pada permata bangsing punika, mungkin yang dimaksud atau digoreng-goreng punika adalah kualitas kenten. Jadi nilai kualitas dan ciri nika beda nggih, semeton nggih. Yen ngerah kresna dana yang pertama kali kita cari adalah cirinya, niki ciri. Yen kualitas nika wenten akeh, kualitas nika taler menentukan penghargaan kenten. Yen mangkin madue budget kidik, cirine raga ampun uning niki, kanggiang punika sane masuk ciri manten ampun wenang kawastanin kresna dana kenten. Yen token cirine ampun masuk riki kenten. Nah, nika ampun semeton nggih, tetapi hal yang seperti itu mungkin ada kepentingan kenten, dan karena Jik Dewa buat konten seperti ini, jadi, apa namanya, nilai yang selama ini bisa diangkat punika tan mresidang kenten, dan karena naskahnya Jik Dewa ampun megang kenten, napi malih nyak viral ben kenten. Nah, nika semeton nggih. Jadi yen tan percaya, kalau masih menganggap Jik Dewa halu, dados rauh ke Gedung Kirtya utawi Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali, wacen ja drika, Jik Dewa tan wenten ngae-ngae niki. Boya ja Jik Dewa ngarian carca niki, tan nggih. Niki cirinya kenten. Wantah amun niki cirine kenten. Kalau ada kepentingan yang lain, Jik Dewa tan uning kenten, akeh punika penghobi kenten nggih. Nggih, wantah sapunika Jik Dewa matur, Jik Dewa nunas sinampura yening Jik Dewa wenten iwang, untat Jik Dewa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.